Canɛ bar mal kä United States, rol America mɛ kä canɛ thiaŋ kä mal kä Africa. Ya, ɛ jɛn muɔ̱ŋ nyaŋ thiaŋdan ɛn la kɔn a lat. Ala bi kɔn ruac walɛ kɛ kui̱, kɛ kui̱ Kuɔth mi ca nɛn. Ala gök ni Isaiah cɛ ruac kɛ kui̱ Kuɔth mi ca nɛn. Bi kɔn min lat ɛn reason ci kɔn Kuoth nɛn kɛ nyɛ walɛ. Kɔn go̱r kɔn dee kɔn Kuoth nɛn. Lɔcdan li̱p ɛlɔ̱ŋ kɛ dee kɔn, dee kɔn Kuoth nɛn, dee kɔn nɛn. Reason ci kɔn nɛn kɛ jɛ ɣöödi. Bi kɔn lat ɛn tɛmɛ banɛ diit mɛ thɔɔliŋ kɛ buɔm, buɔm Nyakur. Gat Kuɔth. Rɛy Kritho kärɔa mi ci puɔ̱ny ran kan, ciaŋ Kuɔth kä gaat ni thilɛ luaŋ. Jɛn muc nhökä kɛnɛ cäŋ cuŋni, cua yɔ̱ŋ ɛn ɛ tin bɛ ben kan. We just wanna you, Jesus, 'cause you are right, 'cause you so, 'cause you are the God, you bring with us, yeah, 'cause so and but exist. Amen. Rɛy kɔkä cua puɔ̱nydä tuɔɔc, buay wi̱i̱ mun cua jɛn ɛ gɛ muth. Jɛn wee kɛ cua rɛy gɔɔyɛ ca, ni rɛy kɔkä cuɛ rɔ dɔɔk kɛ jɛ. Ni gua̱a̱th ɛ cuŋ ɛ rɛy timɛ, cu lam di rɛ Thɛluɔ̱ŋkɛ kɔ ɣän duŋdä kɛ jɛn duŋdä, ca kɔ kɛ rɛm Kritho in gɔaa. Amen. A buɔ̱m Nyakur ni mɔ. Kuɔth a puɔth, Kuɔth a muc kɛ muc cak din, ɣöö di pa̱nykiɛn lat kɛ ni Yecu Kritho. A liak tɛ Kuɔth. Buɔ̱m ma bɛ Kuɔth Kuɔth. Ala diit mɛ, ɛ diit mi thiɛk thiɛk, mi lik lik. Kɛ ɣöö diit, diit ya kɛ dɛ Mariam wi̱i̱ yiër, mɛ cakɛ kän, mɛ cakɛ dɛ yiër. Kɛ nyuth Yecu Kritho. Kɛ ɣöö cakɛ, ɣöö cakɛ buɔ̱ny piny Moses. Ni lɔc jɛn tɛth kɛ ɣöö cakɛ moc kɛ ka̱n, cakɛ kän tet kä Pharaoh. Mi la symbol gua̱n jiäŋ. Cikɛ diit, ci diit ben raar rɛy lo̱cnikiɛn. So diit mi kɛt kɔn kɛ cikɛ baŋ. Buɔ̱m Nyakur, ci Kuoth ɛ muc kɛ yiëë. Kä nɛy kɔ̱kiɛn la kɛt kɛ diit. Kui̱ mɔ bɛ Kuoth kɛ puɔth. Ah, diit mɔ diɛw jɛ cɛ Isaiah, cio̱o̱k jiɛn dhieec wi̱r ŋu, ah, cio̱o̱k jiɛn ŋuan wi̱r dhieec mɛ cɛ kuɛn. Kɔn latdɛ. Kɛ ɣöö kä bɛ̈th in dɔ̱ŋdan i̱ wänɛ ni mi liŋ riɛtkɛ. Cɛ wee buay wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ca jɛ näk imuth. Kɛ Yecu, kɛ Yecu Kritho jɛn la buay wec muɔ̱ɔ̱n. Buay cɛ bɛ rɛy wa kä mɛrɛ ni diaal. Muth iŋa̱n te ɛ cɛy te. Cɛ Yecu Kritho näk. Cɛ kuny, cɛ la̱th rɛy kɔ̱kädɛ. Gua̱c duel yieen kädɛ. Bat wa̱cä rɔɔdɛ ji̱ Elisa. Kui̱ ma liak tɛ kɔ. Ma tɔɔdɛ bi kɔn a lat Isaiah. Mm, bok mi, bok mi gɔaa lɔŋ. Duŋdä ran in kɔk. Bok mɛ cɛ gɛr lɔ. La bok mɛ gɔra lɔ kɔ dan mi mi tiki yie mi di lɔ. La tan cɛ bok Isaiah lat kɛ jɛ. Cɛ nɔ di gua lɔŋ kɛ New Testament. Tëë lɛ Paul kɛ kula quote. Cɛ kɛ kula nyɔk reverse. Ku Isaiah lat kɛ kɛ pek kɛ kɛ ruac Kuɔth a thiakɛ, especially bɔŋ ni Paul daŋ wal barok. Ala Isaiah ciö jiɛn ŋuan ni dhiec. Gɔn la ni ciö jiɛn ŋuan ni dhiec bɛth bɛth ba dɛk a wä wɛl dhiec. Ala ca bɛth ca bɛth ni ti ti yak dhɔŋ kɛ gor ni video mi cɛk cɛk. Ala ca ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci Kuoth ɛ gat mi muɔ̱ɔ̱n. Kuoth ta̱a̱ cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th kɛ jɛ kɛn ɛ cɛr. Ala mi cuɛŋ nath ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ kɛn ɛ Baibul gul gɔ̱r la Baibul wä kɔn latdɛ. Puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ lat kä rɔaadɛ rɛy waa. Cɛ rɔɔdɛ lat kä rɔaadɛ. Cɛ rɔɔdɛ lat rɛy pua̱ri. Cɛ rɔɔdɛ lat rɛy jua̱a̱ny. Cɛ rɔɔdɛ lat rɛy kä ŋɔaani tin lät kɔn kɛ kä bieyni. La Yecu Kritho ji̱n guut ti diaal. I̱ ca gulat ni rɛy de kɛɛliw ti ria̱ŋ Kuɔth kɛɛliw thin. Kä ji̱n buɔ̱m Kuɔth kɛɛliw ca guɔ̱c na. So tɛmɛ lat kɔn guɔ̱mɛn ala Isaiah. Ŋäc kɔn Isaiah ruec, nuŋ jɛ ruac ɛmɛ kɛ ruɔn ni ruec kɛ kuäär ni Hezekiah, kɛ Uzziah, kɛ Jotham, kɛ Ahaz, kɛn kuäär Juda tɔ̱tɔ̱ ni diaal. Ɛ jɛ ruɔn ɛmɔ, jɛ ruɔn ni käm Kuoth Isaiah ruac kɛ jɛ. Isaiah käm jɛ ruac Kuɔth kɛ ruɔ̱n 712 ɛ ka̱n Yecu ni dɔ̱ŋ. 712 BC. Cɛ cu li̱w kɛ 698 BC. La run dee cɛ naŋ te run ni 50. Kä la ruac Kuɔth kɛ run 45. Pek tɛkädɛ. Ala cɛ ɣa̱p pek tɛkädɛ cɛ naŋ kɛɛl. Dhän guɔmɛni te ruac mi ca lat kɛ kui̱ Cyrus. Ala Kuoth ta̱yɛ kɛn Israel. Lat ni yɛ ciök 45 bɛth 1 wä 7 banɛ kul tekɛ kulu kä bɛth 8 wä 15. Tɛm lat ni yɛ prelude ala ki mɛn both ruac mɛ. Isaiah ciök 45 bɛth 1 wä 7 bi kɔ kuɛn la jiɛn. Ci Kuoth ruac kɛ wä ni ŋɔak ci kärɔ tok pa. Kuoth puɔ̱nydɛ jɛn tekɛ control. Jɛ la kuäärä kuanyä. Kɛ cɛ la Daniel wä ni ci Daniel napakan dhal ji̱ kɛ Daniel ciök 2. Kuoth jɛ la kuäärä kuanyä. Mi cɛ la rɔ wuɔc ram a bɛ wuɔc thilɛ ɣöö ti ŋut. Kuäär mi jiaak wal kuäär mi gɔaa. A Kuoth la jaak law ti Kuoth kɛ tetɛ. Tɛmɛ lat kɔn ɛn lat kɔn wun ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Ɛŋu ca nɛn kɛ jɛ? Ɛŋu ci kɔn nɛn kɛ jɛ mɔ Kuoth? Kä bɛth 8 canɛ yɛ kuɛn. Canɛ pal ci lo̱ckɛ tɛth Kuoth puɔrä kɛ ji̱n. Ji̱n ci ɣɔw thia̱ŋ kua tin kɛ buaydu. Tɛm buaydu am lɛpɛ lo̱cni kɔn diaal. Ɣöö ci kua thiak kua thi ci lar. Ɣöö cɛ nyuɔn ci nature wala ci cak kɛ gɔaa cɛ ciɛk. Rɔɔdɛ rut mɛni kɔn bä rɔɔdɛ rut a liak ti ji̱ kɔn kuäärä ti ji̱ rɔɔdɛ kɛ liak kä jɛn mi na rɔ wun ji̱. A raan ci raan pal ci di̱i̱t kɔn ji̱. Yeah. Canɛ min kuɛn. Bɛth 8 cɛ wä nɛnɛ. Cɛ wee dɛmɛ lo̱o̱ yɛn pa̱r ni nhial. Kä yɛn nhial wä ciaŋ cuŋni piny. Kuɛn yɛ thoŋ li̱n ya. Kɛ puɔn amɛn ti thoŋ ni ɣär thin yɛn kual yɛ yuth kɛ video. Dɔ̱ŋ tëë mi bɛ mi̱eth kɛ ŋɔ kuɛn yɛ wi̱dä. Ciök 45 bɛth 8 wä 15. Kä ɛn nhial ɛ kua̱r dɛm kɛ ciaŋ cuŋni. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛp rɔɔdɛ kɛ ɣöö bɛ ka̱n tekɛ bɛ nööŋ raar. Kä ɛ duɔ̱p la ciaŋ cuŋni a lo̱ny kɛɛl. Ɛn Kuoth ɛn cak mɔ. Riɛk a kɛ yɛn nɛy ti nyiny kɛ ram in cak yɛ. Nɛy tin ca lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy tin lat dha̱a̱ri. A dee mun ku gaak kɛ ram in lätdɛ. Kiɛ dee lat gaak kɛ ram in kucɛ lɛ lat. Kɛ jɛn thilɛ tet. Riɛk a kɛ gua̱n. Ɛ dieth jɛ. Riɛk a kɛ ciek ɛ dieth jɛ. With what trouble thou? Ɛŋu mi ŋɔ̱ŋ jɛ? Nɛmɛ lar ɔ kuäär ni Kuoth min Kuoth Israel rɛl rɔɔdɛ kä cakdɛ. Thiecɛ kɛ ŋɔaani tin bi ben. Thiecɛ kɛ kui̱ gankɛ. Thiecɛ kɛ lät tin kä tiecä lat lät. Kɛ ɣän cɛ wi̱c muɔ̱n cak. Kä ca raan ca cak thi̱n. Ɛ ɣän Kuoth Nhial lätdɛ kɛ tetkä mɔ. Ɣän Kuoth Nhial rɛl tetkä rɛy puɔ̱ɔ̱r mɔ. Ɛ kɛn ŋɔaani diaal tin te thi̱n. Ɛ ɣän jiök mɔ. Ca raan cuŋ rɛy ciɛŋ cuŋni. Kä bɛ dup kɛ bakɛ rialikä, dup kɛ bakɛ ri̱c. Jɛn bɛ wecdɛ bɛ la̱t. Bɛ nɛɛkä tin a pɛc jakä lɔr. Ɛ thil yio̱w, ɛ thil kuk. Lar ɔ kuäär in la ruec ɣɔaa. Nɛmɛ lar ɔ kuäär in la ruec ɣɔaa. Ɛn wuni ni kɛn laat Egypt, kɛnɛ ji̱ nyagath kä Ethiopia, kɛ wuni tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ji̱ Cabian. Bikɛ ben ɛn gua̱a̱mɛ, bikɛ ben kä yɛ, kä ji̱. Bikɛ a nɛɛku. Bikɛ wä kä ji̱. Ɛ ca tetkiɛn yɛn kɛ ciek kuatdä. Bikɛ ben kä ji̱. Bikɛ rɔ guɔ̱ŋ nhiamdu. Lar in kuäär in la ruec ɣɔaa a thuɔ̱k. A tuɔɔk inɔ kä ji̱. Kä thilɛ rɔ dädiɛn. Thilɛ Kuoth dädiɛn. Jɛn Kuoth in la ruec ɣɔaa. Ɛ puc ɛn lar ji̱. Ji̱n ɛ ji̱n Kuoth min ci rɔɔdɛ tɔ̱w. Ɣöö Kuoth Israel min la kän. Jɛ lat kɔn mɛn tɛ. Ala te diaal lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti. Ti Kuoth bɛ tet thi̱n. Kä ci kɔn puɔ̱ny ni nɛn, nɛn kɔn lät kɛ. Ɛŋu ci kɔn Kuoth nɛn kɛ jɛ? Thɛ ki tɛk kä jɛn Bible study mɛ. Ɛ ɣöö Kuoth i̱ ca rɔɔdɛ tɔ̱w. Kä jɛn kuäär in dɔ̱raar. Ɛ jɛn kuäär in ca nɛn. Kä jɛn cieŋ rɛy buɔy kä mi ci raan dee cop thi̱n. Ruac mɛ ca lat kä Timothi cio̱kä 1 bäth 17, kɛnɛ Timothi cio̱kä 6 bäth 16. Timothi nhiam cio̱kä 1 bäth 17, kɛnɛ Timothi nhiam cio̱kä 6 bäth 16. Ci Puɔl lar ni ɛn Kuoth puɔ̱ny ni cieŋ rɛy buɔy kä mi ci raan dee cop thi̱n. Kɛ kui̱c mɔ ca kɔn jiök ni te ni inɛn a Kuoth. Ɛŋu jiök na inɛn a Kuoth kɛ jɛ mɔ? Ɛ ɣöö jɛn ca dee nɛn. Ci Yecu na jiök kä, cɛn Yecu na jiök ni thil ram ci Kuoth nɛn. Ɛn ni ram min tet, ɛn ni ram min bä kä Kuoth jɛn ci Kuoth nɛn. So cɛ na nyɔk ciöt a Ithaya ciöt jɛn bäkɛl wi̱i̱ dhieec jɛn Kuoth. Ɛn ni i̱ bia nɛn ɛ. Ɛn täämɛ Kuoth ɛŋu la kɔn jiök ɛ bia nɛn ɛ mɔ kä ci kɔn ni nɛn physically? Ɣöö di̱t i̱ ɛ ruacɛ ca lat kä Korinth ɛn ni Kuoth puɔ̱nydɛ pɛl i̱ jɛn kä raan. Kɛ pɛl i̱ jɛn kä raan ca rɔɔdɛ ta̱a̱y. Kɛ ɣöö mi ci raan dueeri kak kä Eden. Kɛ ɣöö raan mi dan ca cak kɛ buay Kuɔth. Thilɛ riɛk kɛ ɣöö nɛn ɛ Kuoth. La mi cɛ Kuoth nɛn cɛ dee li̱w. Duundɛ mi cɛ dueer ci buay Kuɔth ala gɔɔy ciaŋ cuŋni Kuɔth kɛ ɣöö jɛ la buay ɔ. Cɛ jiɛn kä cɛ rɔɔdɛ bar. Ɛn lɔ kɔn liŋ ni cikɛ puc cikɛ ti juut kä. Ci juut pua̱ny kä rɔɔdɛ i̱ cikɛ rɔ nɛn la tekɛ juut kä ba. Ɛ juut kɛnɛ ni rɛy ŋi̱thkä ci ŋi̱th cɛ puc. Ɛ tekɛ ciaŋ puɔ̱cä. Puc, puc dual. Puc ti la gua̱n jiɛŋ ci ben. Jɛn kɔ yɛn an tɛ. La ran puc. Mi ti mi kui̱cɛ. La ran puc. Mi ti mi kɛn a luɔt a ŋa̱c a gɔaa. La ran puc mi kɛn a ŋi̱i̱c ni jɛ. Ni dial ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n dial puc kɛ mɛ gaat. Gat ti tɔt mi ni ɣɔn bɛ. Ji̱ ŋi̱i̱c mi ni ruac nhiam nath. Ji̱ ŋi̱i̱c jɛ mi ni nɛ mɛ la. Mi di̱t mi da̱a̱ lat nhiam nath. Ti puc thi̱n. Puc ɛmɔ nööŋ ɛ gua̱n jiɛŋ. Nööŋ ɛ diaal. Ni ka ti tiɛn. Yi gat cop kä run 4 ki 5 bɛ puc bɛ tuɔɔk. Puc ɛmɔ nööŋ ɛ diaal. Ɛ guil. Ɛ diɛɛr duirkä. Ci ri puc ɛn te a Kuoth ɛn te kä Eden. Cal ɛn ɛ yum. Mi ci ji̱ gɔl Adɛm tuɔk raar. Ko ji̱ gɔl Adɛm thuk kä raar ko ni. Dee ran gak ni ko dhi ŋu cɛ na tɔra ni puɔ̱ny Adɛm wa cɛ lar according to Ellen White cɛ lar can bi nyɔk. Kɛ history of redemption. Cɛ wä can bi nyɔk a luɔy rɛy kaka Kuoth gua̱di̱n. Can bi nyɔk a luɔy rɛy kaka. Kuoth jiök cu lar wä can bi nyɔk kärɔa. Töl ŋun min ci la̱t cɛ kamdan da̱k cɛ lia̱a̱ cɛ nu. Tɛmɛ gul lat ni wen ni cu gul lat ni wen ni cɛ bi nyɔk nin. Kɛ Kuoth ca nin tëë rɛy buɔyä mi ca dee luäŋ cuɔp kärɔa. Mi ca luäŋ cuɔp kɛ yɛ wi̱i̱ ŋukä wi̱i̱ dui̱rä. Tɛmɛ Kuoth mi ci kɔn nɛn kɛ jɛ. I̱ wä di i̱ wä tëë kɛ ciaŋ cuŋ ni kɛ kɔn ji̱ dueer. Ɛ kui̱ gɔɔy kädan kɛ ji̱ gɔl Adɛm cuɔ̱k i̱ tɔk raar i̱ kakɛ. Tuk i̱ tuk kä raar i̱ kakɛ jɛ ɛ ɣöö ci kɛn bi lɛl di ci kɛn bi li̱w kɛ Kuoth mi ran nɛn dee ran li̱w. Muthɛ cɛ Kuoth nɛn. Ci Puɔl lat kä Ibru cuɔ̱k 17 bɛth 27, Ibru cuɔ̱k 11 bɛth 27, sorry. Ci Puɔl lat nɛnɛ mëë lat ji̱ ŋäth, ci Puɔl lat nɛnɛ. Mi ca nhiam gele ti nhiam Muthɛ mi ca nɛn kɛ Muthɛ mi ca wi̱i̱ pa̱a̱m. Cɛ Kuoth cɛ kɛ ni̱n kɛ mac in pɛt mɛn pɛt wi̱i̱ pa̱a̱m. Ci nhiam ni cɛ böl. Mi cɛ ben kɛ nhiam ji̱ Israel kɛ wäär la buɔyɛ pak. Lɛ na rɔ bar kɛ yɛ. Kä la nhiam na dhɛ riaw la cɛ kul lɛt cɛ gua̱n wal. Ki rɔ mi tekɛ Kuoth. La na rɔ bar kɛ yɛ. Reason i̱ ban na rɔ kɛ jɛ unbelief. Ci Puɔl lat nɔ thil ŋa̱thkä. Thil ŋa̱thkä. Wee wa bi̱i̱ mɔ ŋot wa nan na wal. Korinth 2 cio̱kä 4. Bäth wal ba däk. Wa bi̱i̱ mɔ ŋot nhiam dan na wal. Ci ri ci Muthɛ te riɛk ɔ. Thil ŋa̱th kä ji̱ Israel. Kɛ ci kɛn rɔ luäŋ kɛ bikɛ cieŋ rɛy buɔyä kɛ Kuoth kɛɛl. Mɛn ni kɔn bä mɛ la kɔn pɛn nhiam Kuɔth kɛ mɛn ni wuni ni la raan pɛn mi ji̱ Kuɔth rɔ nyuɔran. Ɛ duer ɛn te ran ci Kuoth te riɛk. So Kuoth kɛ puɔth baŋä dɛ cɛ rɔɔdɛ ta̱a̱y. Cɛ ruac ci ruac ni kɛn kɛ kɔn kɛ math thiecni da̱rä. Math thiecni da̱rä, math thiecni da̱rä wä tɔ lat kɛn in jɛn kɛɛl duno cɛ kɛ lɛl kɛ dup da̱rä ko bikɛ wä lɔc ran ko ba ran lɔŋ jɛ. Math thiecni da̱rä wä tɔ ɛmɛ la cɔl kɛ general revelation kɛnɛ special revelation. General revelation ɛ ɣöö Kuoth cɛ rɔɔdɛ nyuɔth kɛ nɛ cɛ ca lat mi nɔn. Cɛ rɔ nyuɔth kɛ nɛ cɛ ji̱n kä ruaadu, kä ruaadu cuɔ̱ŋ puɔ̱nydu kä ruaadu. Latdɛ Kuoth cuɔ̱ŋ puɔ̱nydu lɛpdu mɛ la ruacɔ. Latdɛ puɔ̱th Kuɔth puɔ̱nydu riɛmdu mɛ jälɔ. Latdɛ Kuɔth kä ruaadɛ puɔ̱ny cuɔ̱ŋ ni puɔ̱nydu kä ruaad. Ta̱a̱ ca cak ji̱ ɛ Baibol mi cäŋ ka̱n Baibol ɛmɛ gɔ̱r. Ci thilɛ kɔn excuse dee ran wä nɛnɛ kä ruac Kuɔth liŋ. A jɛn ba kulɛ däk ji̱ dueeri tin ci puɔ̱th ba ŋä Kuɔth ci lo̱k. Ci ruac Kuɔth ci lo̱k. Ci ciaŋ Kuɔth ci lo̱k. Cikɛ bi luɔk Kuɔth lo̱k. Ba kual dak kɛ ɣöö di̱t kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn bi wä nɛnɛ i̱ ka̱n la̱t kɛn. Kɛ ɣöö ci Kuoth rɔ la̱t kɛ kɛ pa̱nykiɛn. Jek ran ni rɛy dee wä nɛnɛ i̱ cä ran rɔ cak rɔɔdɛ ti mi ti thi̱n mi cak naath. Kɛ ɣöö yiëëdu kuetdɛ ci ŋäc. Lɔcdu la kuetdɛ ci ŋäc. Riɛmdu jälɛ ci ŋäc. Yiëë i̱ oxygen ci ŋäc. Ruac ci kɛ lɛpdu mi kui̱ mi jakä kä ruacä mɛ dueecä mɛ kui̱ luɔtdɛ. Kɛ cäŋ jɛ kɛmɛ cäŋ ci mi̱i̱ŋ ni ji̱n. Cäŋ ci duec ni ji̱n. Muc puɔ̱nyni kɛ ka̱rap. Jɛn puɔ̱nyni kɛ Kuoth ɛ jɛn puɔ̱t ba kɛ Kuoth. Lat rɔ kɔrɔ rɛy puɔ̱nyni mi lɛl kɔn lɔ kä nɛ cɛr kä juac. Kɛnɛ tin ci Kuoth kɛ cak. Lat kɛ rɔ kɔrɔ. Cɛ juac mɛ la ka jakä ti bik la nyɔk ben mi cakɛ waŋ. Jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Jɛn luaŋ puth baŋ Kuɔth. Jɛn kukɛ sustain ki jɛn yop kum. Ɔk bä mi nɔnɔ. Lɛ kɛn ɔ wä laak ci Kuoth kɛ muny kɛ juac. Kuoth juac cak kɛ pi̱i̱diɛn. Mɛn ni kɔn bä nɔnɔ. Lɔ ran tëk kɛ juac. Isaiah ciökä 1 cɛ lat ni ran tëk kɛ ran cɛ rɛ kɛ gak. Cɛ rɛ gak juac mi la bak. Ni nɔ leny juac kɛ ŋu, leny juac kɛ buɔm. Leny juac kɛ buɔm di kɔn gul kɔn tëk kɛ juac. Tëk kɔn kɛ juac ran thilɛ mi cɛ gul lot gul kɛ. Gulɛ rial ni nyiŋ Kuɔth kä la juac Kuɔth kɛ many tap in la kɔn a cam kɔn nuɛri. Ɛ juac. Ɛ duŋ Kuɔth. La pith ni jɛ baŋ bi parɛ kak bɛ kulɛ dɔny kä ruadɛ. Kɛ buɔm Kuɔth. You know. Ɛ Kuoth la bɛ ciɛk. La pith ni jɛ baŋ bu kɛrɛ jɛ, bu kɛrɛ jɛ, kɛrɛ ni jul baŋ. Ŋɛth ni by face kɛ ŋath. Ɛn wen ni bɛ ciɛk ki cɛ bɛ ciɛk. You know. Kä ŋɔr kɛ nyiŋa. Ŋɔr ciɛk kɛ juac Kuɔth. Mɛn ni buɔw mɛn ni mɛn gani. Kɛ nyiŋ Kuɔth. Ɛ tɛ mi ci kɔn kɛ cam ɛ tɛ dee kɔn liw. Dee kɔn liw ɛ tɛ mi ci kɔn kɛ cam. Kä juac ɛ tɛ dee riath rut ɛ tɛ dee dɔŋ dee tɛ ni pɛth bakɛl ba raan dee tɛ raan dee tɛ ni rɛw ɛ tɛ ɛ cɛ mith. Juac dɔŋ dee riath rut dɔŋ ci nhial dɛm nhial jɛ la lueny bɛ kul tɛ oxygen, bɛ kul tɛ kä carbon dioxide. Bɛ kul cam bɛ oxygen mɛ raar. Bɛ kɔn kul mɛ oxygen. Kuoth ɛ connect nɔ. Nɛ mɔ nɛn kɔn Kuoth kɛ jɛ. Kuoth tëë rɛy buɔyä ca rɔɔdɛ ta̱y kä buay ca̱ŋ mi ni guic, buay ca̱ŋ mi ni guic. Buay ca̱ŋ ɛn ku kɔn lɛ mɛr. Jakɔ puɔ̱nydan mi moc kɔn kɛ vitamin D. Rial puɔ̱nydan ni kä jakɔ gaat kä pith. Jakɔ kɔn kä pith ci tɛm mi thilɛ cäŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n wa daa te riɛk mi di̱t mi bi thi̱n. Okay. Kuoth puɔ̱nydɛ wa cɛ rɔɔdɛ kum kɛ muth. Kä dit ciök kä kuɔr kɛɛl wi̱cdɛ ŋuan bɛth rɛw. Wa cɛ rɔɔdɛ kum kɛ muth. Cɛ rɔɔdɛ kum kɛ, no, cɛ rɔɔdɛ kum kɛ buay. Kɛ bi buɔyä kɛ wa ci buay la lɛp rɛy muɔth. Kä ci muth luɔ̱ŋ kɛ kum. Jɔn ciök kä 1. Ci Jɔn la Jɔn nhiam ciök kä, Jɔn nhiam ciök 1 bɛ 5. Cɛ wä nɛnɛ puɔ̱ny Kuɔth puɔ̱nydɛ ɛ jɛn buay kä rɛydɛ thil muth mi dɛ thi̱n. So tɛ ci kɔn luɔt ɛ ŋa̱c wä nɛnɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. Mɛ cɛ rɔ gul nyuɔth kɔn kɛ jɛ mɔ ɛ ɣöö gul a buay. Ɛ ɣöö gul a buay. Ɛ jɛn cɛ rɔ nyuɔth kɔn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ci raan ɛ nɛn kɛ jɛn puɔ̱ny dur kɛ mɛ dee a li̱w. Ɛ jɛn kual lat ɣɔn ɛnɛ mi wa kɔn bä wa puɔ̱ny na ɣɔn loc cäŋ kɛl. Banɛ cu cieŋ kɛ buay Kuɔth. Banɛ cu cieŋ kɛ buay Kuɔth. Ci kɔr a bulɛ ban nhiamdɛ. Go ni a jay ni ca ni Kuoth rɛ nyuɔth jɛ rɛ kɛm rɛ. Ki rɛ luak Kuɔth in te di̱i̱t in te ro̱o̱n nhial. Rɛ luak Kuɔth ca Kuoth ni rɛ luakdɛ. Ala cɛ wee ɣän ɛ ram mi gua̱n dueeri ta̱rɛ nɛn ti ji̱ dueeri. A man dan cɛ li̱w. Dan Kuoth cɛ li̱w. Ɛ ɣöö yɛ Kuoth nɛn. Duuni ɣöö buay ɛmɔ luäŋ kɔn ɛ nɛn ni tɛ. Kɛ ca wä nɛn ni kä Timothi nhiam ciök 6 bä 17 wä nan ni kɔn ɛ kuɛn. Kɛn ciök Timothi nhiam ciök 6 bä 16. I̱ wa Kuoth i̱ tëë rɛy buɔy mi ca cuɔp ran. Duundɛ wa tëë kɛ ram mi te kam mɔ. Ram mi te kam mɔ ɛ Yecu Kritho. Ram mɔ ca kɔn connect kɛ buɔy ɛ ci kɔn baptith. Ɛ tɛ buɔy Yecu Kritho. Ɛn ci Puɔl lar nɛnɛ i̱ buɔy ca lar nɛnɛ i̱ a buɔy te rɛy wa. I̱ buɔy mɔ tɛ lɛbɛ rɛy lo̱ny ni kɔn. Buɔy mɔ kɛ lɛbɛ rɛy lo̱ny ni kɔn ɛ tɛ. Ti kɔn kɛ connection kɛ jɛ. Ala nɛn kɔn Kuoth. Nɛn kɔn Kuoth di̱n tɛ? Nɛn kɔn Kuoth kɛ puɔthdɛ. Puɔthdɛ mɛ lɛ rɛy puɔ̱nydan, puɔthdɛ mɛ lɛ rɛy wa. Kɛ ɣɔw nyuɔth jɛ Kuoth jak thi̱n. Nyuɔth buay Kuɔth. Ɣɔw nyuɔth buay Kuɔth. Tin ci kɔn lat mɛ dan juac jɛn. Pua̱r. Pua̱r mɔ iwa ikapɔ Kuoth. La wut ɛmɛ cɛ ruac, cɛ ruac mi di̱i̱t la ruac mi ci lɔcdɛ nhɔk lɔŋ cɛ wä nɛn mi ci pua̱r nɛn ro̱lun mi cɛ cuɔ̱ŋ ci cuŋ ba. Kɛ ɣöö ci kɔn lat nɔnɔ nɛ thilɛ mi tuɔɔk kärɔadɛ. Pua̱r mi cɛ cuɔ̱ŋ kä Gambela, cɛ cuɔ̱ŋ kä Jubɛ, cɛ cuɔ̱ŋ kä Malakal, cɛ cuɔ̱ŋ kä Nasir, cɛ cuɔ̱ŋ kä Addis Ababa, cɛ cuɔ̱ŋ kä America. Cɛ cuɔ̱ŋ kä Australia, cɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ni kɔn diaal ti kɔn tin kɔn Nuɛri kiɛn wi̱i̱ diaal ti ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal tin. Cä rɔɔdɛ pɛr kɛ cuɔ̱ŋ ba. Ɛ jɛn Kuoth. Kuoth mi dan wa cɛ ji̱ ruɛl cɛ kɛ bo̱o̱th kɛ pua̱a̱r. Pua̱a̱r mɔ kɛn ɛ bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ walɛ. Kɛ pua̱a̱r lotdɛ ni puɔ̱th baŋä Kuɔth. Pua̱a̱r mɔ te ɛ symbol puɔ̱th baŋä Kuɔth kɛn pua̱a̱r la cuŋ tɔ̱ni. Te la ra gua̱a̱ny la ra woc tɔ̱ni bikɛ nyɔk bikɛn cäŋ nyɔk kum. Tëë mi gaŋ kɛn kɔn kɛ yɛ mi kui̱c kɔn. Ɛ ci tha̱a̱ny prove wä ni ni ti kɛ rɛy ni ti la bä kɛ cäŋ te dee kɔn moc kɛ cancer. So ti kɛ mi cɔal ozone layer. Ca jek kɛ scientist ni kɛn kulɛ cɔl i̱ patan. I̱ cak rɔ kara. Cä rɔ cak kärɔa ci Baibol la Kuoth puɔ̱ny ni jäl kɛɛl kɛn pua̱a̱r. Kä jɛn jak pi̱w kɛ jäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ pua̱a̱r, pua̱a̱r tɔ̱nɛ kä la pi̱w tɔ bikɛ nyɔk a dɛm bikɛ loc nhial. Nyɔk a dɛm la ku kärɔ rotate kɛ cycle mi cɛ kɛ jɛn bä. Kɛn pa̱ny kɛn lat kɛn puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Jɛn ca wä nɛn i̱ pua̱a̱r ji̱n dɛm ni lat kɔn mɛ nan bɛth 8. Acaya cio̱ 45 bɛth 8 wä 15 i̱ pua̱a̱r ji̱n dɛm ni kɛ i̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱r rɔdɛ lɛp. Tɛmɛ ci nhial dɛm a lɔcdan la tɛth. Kä lɔ kɔn oxygen lɔ kɔn a cak. Lɛ bɛl kɔn a ciɛk puɔ̱nydan ma lɔ a kɔc a kɔc. Riɛmdan bɛ gua. Ci cäŋ lɛ lɛ bä bɛ puɔ̱nydan bɛ tɛny. A jɛn Kuoth lɛl mi thɛ ram ci bi lar ni a ji̱n nhial ni tɛmɛ puɔ̱nydan ku leth ni ni i̱ ku dɛm. A jɛn Kuoth la ja thɛmä pek in cɛ dee jɛ kɔn bɛ nyɔk a luɛt bɛ kɔn muɔc kɛ jiɔm. Bɛ lɛl kɔn muɔc kɛ pua̱a̱r bɛ lɛ kum bɛ cieŋ lɛ kum kɛ wuɔn. Jɛn puɔ̱ny dɛ Jehova. Ɛn la cɛɛk jɛn min cɛ lar ɛn cak mɔ ɛn riɛl kɛ kä mɔ. Ɛn jiök pua̱a̱r ni ni riɛny rɔ. Nɛ mɛ ɛn ruac lat ruac Kuɔth lat kɔn ɛmɛ. Ɛ puɔth baaŋä Kuɔth ɛn ca lat kɛ special revelation ki min ca lat ɛ cäkä. Lɔn wanɛ cikɛ thil cuɔ̱ŋ dee kɛn lar kɛn kɛn Kuoth jek. Ko ci ko rɔ nyuɔth kɛ rɛ cäk ko rɔ nyuɔth a path kan tekɛ ca nyuɔth rɛ cäk. Ko kä bɛth ɛn daanɛ kuɛn kɔn cɛ wä nɛnɛ i̱ jɛn biak kan ɔnɛ ciaŋ cuŋni a dɛm. Jɛn biak kan, jɛn biak kan. Ko duɔpɛ lät Kuoth kan kɛ jɛ rɛy ciaŋdan ɛ jɛn duɔpɛ lät. Mɛn la nhial a dɛm kɛ jɛ luaŋ ɛmɔnɛ, luaŋ ɛ cakɛ kuɛl, luaŋ ɛ cakɛ yaŋ, luaŋ ɛ cakɛ rɛc, luaŋ ɛ cakɛ pi̱w, luaŋ ɛ cakɛ jiɔm. Luaŋ ɛ jäl kɛ ŋɔaani diaal mɛn dony kɛ juɔc ɛ jɛn luaŋ puth ɛ baaŋ Kuɔth. Ko puth baaŋ Kuɔth ca cɔl ɛ luaŋ Kuɔth. Mɛ naŋ na rɛc kan. Okay. So Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ nyuɔth. Kɛ rɛy cak ci kɔn dee lar thil Kuoth. A jɛn kä paragraph jiak ɛmɛ mɛn kuɛn thoŋ li̱n bi kɔn ku loc. Then will all the world know that God dwell in his people. Ɛn tɛmɛ Kuoth cɛ ben. Kɛ wee bi cieŋ rɛy nɛɛni kɛ ci jɛn bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa̱c kɛ buay yɛn cɛ tiɛth rɛy lo̱cni kɔn. Mi lat kɔn ruany in ci ruany in ti ba kulɛ ŋa̱c, okay. Kuoth ɛ ŋɔaani ti la kɔn gula guic ala wä ni ni lɛt kärɔ kärɔ. Ci kärɔ gula lat kärɔ. Ran ci gul yiëë kɛ luaŋdɛ kärɔ. Kä yaŋ ci gul tek kɛ luaŋdɛ kärɔ. Kä juɔc ci kɛn gula dony kɛ luaŋdiɛn kärɔ. Kɛ ran ci com ni wä ni ni. Cɛ com ni wä ni ni ŋɔak lɛt kärɔ kärɔ. Ala ci kuän jiäkni carɛ carɛ cɔrɛ ran ala lɛt ŋɔak rɔ kä cɛ kɛ nin. Cɛ luaŋ cɛ Kuoth cɛ lɛt a lɔc rɛydiɛn. Lɛlɛ kɛ la wä kɛ ti lɛt rɔ kärɔ diɛn. You know, lɛt kärɔ kärɔ. Ni puɔ̱nyni wä ti jäl thi̱n ti ci kɛ rim. Kɛ ciëw ciëw ni kɛ kä mi̱eth la kɔn a cam. La kuän in dan kɛn in juac tɛ la yaŋ ka lak tɛ la duecɛ bi jiec kɛ duec jiec mi thil. Duecɛ kɛ chemical cal hydrochloric acid. Hydrochloric acid thil ram mi ci la rɛy ram. Ɛ hydrochloric acid la rɛy ram. Mi cɔl hydrochloric acid. Jɛn wä kɔn la cɔl i̱ ma kanɛ. Wä kuän mi yi cam. Wä ruac ala medical student. Kuän mi ci cam, mi ci cam kuän dan. Ci puɔ̱ny go̱r kɛ liw ci Kuoth ti mi ci Kuoth rial kɛ rɛy puɔ̱ny mi la jɛ wee nyɔk kɛ thal. Okay. Kɛ kuän in ci cam te rɛy kɛ toxic, te rɛy kɛ ti jiäk rɛy puɔ̱ny muɔ̱ny kɛ rɛy. So mɛ la tuɔɔk ni jɛn ci Kuoth puɔ̱ny cɛ rial kɛ cɛ moc ci athiɛn ni diaal cɛ moc kɛ hormone ni diaal te bi puɔ̱ny rial kɛ. You know, kɛ ni kuän in dan mi ci cam. Kuän mi ci cam, mi ci cam. Mi thilɛ hormone cɛ li satiety la hormone la ji̱ a jakä wä ni bi cu lar cɛ thuɔ̱k. Ci Kuoth ɛ cak thi̱n. Kuoth gɔaa lɔŋ ɛ grace la thuɔ̱k Kuoth ɛ Kuoth baŋ Kuoth la thuɔ̱k. Ci Kuoth ɛ cak thi̱n gɔni ni bi lar cɛ thuɔ̱k. Ɛ mi tëë mi ci miɛt. Tëë juey mi ci miɛt ci jaŋ ŋäc ci thuɔ̱k la ka̱p wä ni tuŋ tet kä du. Di rɛɛt. Kä tëë mi la yɛ jiök ni ji̱n ci buɔth ni min. Thil i̱ puɔ̱ny lɛ kɛn ɛ wiee. Rɛl puɔ̱ny ti ci Kuoth kɛ cak kɛn ri̱ŋ puɔ̱ny. Kɛn wä ni go̱n ɛ kuän. Kä kuän yɛn ti rɛy mi ci thuk. Kɛ Kuoth puɔ̱nydɛ leny ɛn a yuɔ̱p nath. Cɛ puɔ̱ny ran cɛ moc kɛ mechanism mi lät ci kɛ bɛn. You know, bi kɔn kul ŋa̱c ran ni cɛ rɔɔdɛ cak rɔɔdɛ. Puɔ̱ny ran lat ruac Kuɔth kärɔa. Kuɔn in ci cam puɔ̱nydɛ la ja nuɔrkɛ ba ya̱cdɛ ba ka̱m raar, jɛn ku kɔn la ka̱m raar. Bɛ ben raar la leth, bɛ ben raar la thuny. Can bi puɔ̱c kɛ la diɛn. Bɛ ben raar la mi dɔ̱diɛn. Bä raar la wɛɛr. Bä raar la cow. Kɛ tin ca ri jak puɔ̱ny. Cɛ wä thiec tëëkɛ thiec mi Kuoth ɛ cak. Mi tëë mi rɔ dui̱r ŋɔm ca juey. Ɛ jɛn dee raan Kuoth ku la lät tɛ luaac kɛ jiɛ kɛ thil mi ci rɔ dui̱r ɛ pua̱nydɛ. Tëë thil tëë mechanism ni lat gɔaa. Kuɛn ba duec ɛ hydrochloric acid. Bɛ wuɔ jikä. Ba Kuoth bä cɛ cuɛny cɛ moc kɛ kɛt. Bile ducts, a la biliary system. Cɛ moc kɛ kɛt mi la ra piny ni ciaŋ kɛ bɛ kuɛn bɛ ŋɔk kä. Kɛ mi cɛ kuɛn ŋɔk kä. Bɛ hydrochloric acid in dan, kɛ acid mi bumbum. Hydrochloric acid, a strong acid. Ɛ acid mi bumbum mi dee jiac in yual dee a digest. Ɛ acid mi dee a digest mɛn jiac. In ku duɔl, in ku kɔn la cam thin. Mi cɛ jiac digest kiɛ cɛ jiac cɛ ɔl, ala ta wun. Puɔ̱ny jiac kɛ mɛn kua kɔn la rɔm kɛ jɛ. Dee jiac dee tekɛ kɛ buɔt. Jɛn ku kɔn la tekɛ kɛ buɔt, kɛ buɔt rɛc mi kɛ. Bɛ Kuoth ŋu kɛt. Bɛ kɛt ja ŋɔkɛ. Kɛt mɔ, bɛ kulɔ lɛ lam mi kulɛ jul jɛ. Bɛ jul kɛ ci buɔm ni cɛ bi di̱t lɔŋ kä ci kuɛ, kä ci buɔm ni cɛ bi kuɛ lɔŋ. Kɛ bɛ wee la bɛ da̱c jal ni kuan kä rɔɔdɛ. Kä ci kuan bi nuur ŋui̱ bɛ ba mi jiɛk. Bi kuan wä kä cin tin tian kɛn cin in di̱i̱t. Bi cin in tɔt, bi pi̱w bɛ kä wä kan, bɛ kä wä lot. Pi̱i̱ te kulɛ wä rɛy pua̱ny ala kuan. Bi ya̱a̱c rɛ kɛ li̱w ma bɛ wä kä cin in di̱i̱t. You know? Bi cin in di̱i̱t tëëkɛ ti ci Kuoth kɛ cak thi̱n, ti ci kɛ bacteria ni ti la cɔal kɛ microbiotics. Bacteria. Ti Kuoth kɛ cak thi̱n. Kɛ bacteria ni kɛ diaal ci kɛn jiɛ. Ti Kuoth kɛ cak rɛy cin kä. Rɛy cin kä min di̱i̱t. Tekɛ thi̱n. La cikɛ ɣam puli. Tekɛ thi̱n. Te kɔn kɛ maar mi Kuoth la thi̱n mi cɔal i̱ commensalism. La thil ram thɛr ŋak. Kɛn cam kɛn lot kɛn di̱i̱t ɛn wä kä ya̱a̱y. Mi̱th jek kɛn pay kä kɔn kä jek kɔn pay kä lot kɛn pi̱w ya̱a̱y kä gaŋ kɛn mɛ cɔal diarrhea. Ki bɛ jek. You know. Mi cɛ pak nɔnɔ la tëë mi cikɛ moc kɛ, mi tëë mi cikɛ moc kɛ tathir ki tëë mi cikɛ moc riɛk. Bi raan tekɛ diarrhea. Bi wɛɛr an ba pi̱w. Kɛ pi̱w tin bikɛ wɛɛr kan kä luɔt. Kä kan kä permanent. Kɛ la ja dhim ɛ nyɔk ɛn wɛɛr. Kɛn bacteria la kɛn wɛɛr bi na dhim. Jɛn kɛn ɛ dhim la wä bɛ raar la thi̱n. Jɛn kula däl kɛ wɛɛr kɛ. Wɛɛr bɛ kula normal. Mi ca kɛn nɔnɔ bi raan te diarrhea. Ca kɛ mi ca kɛ rot juey mi dɔ̱diɛn. Na mɔ ta ci ran Kuoth dee la te luɔc. Kä ji̱n mi jɛ pak. Ɛ ci wɛɛr kɛn bɛ raar ɛ juey. Ci cok kɛ bɛ raar ɛ juey. Ci cok kɛ tiɛth ɛ juey. Kä ci kɔn dee la lan ruɔk. Kɛ ruɔk ɛ ji̱n thi̱i̱ in thil thi̱i̱ mi pɛr kɛn. Kä lät kärɔ̱ kɛ ti nyiɛw ti ci kɔn dee luäŋ guic kɛ microscope. So Kuoth cɛ rɔ dee nyuɔth kɔn kɛ general revelation. Puɔ̱ny ran kärɔ̱ dee lat ruac Kuɔth. Kä wä di̱i̱t mɛ. Can buay path dhɛl lat. Kɛ pay ɛ way. Mɛn lɛ kɛn gula jäl wä kɛn, mɛn lɛ pay gula wä ni rol an bɛ lɛ bɛ rol ka way ni bɛ lɛ wä rol dial. Ɛ wa gula jäl ruac Kuɔth puɔ̱nydɛ pay. Ɛ wa naŋ kɛ ruac Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn pay inan kɛn cäŋ. Lat kɛn. Kä bak wa lat, wa lat puɔth baŋ Kuɔth. Kɛ kɛn ɣɔr ɣɔw ni mi kua cak kɛn ɣɔr pɛr kɛ ca bak. Kä ci lar ji̱n kɛ Iyop mi cɛ Kuoth question. Ɛn ɣöö ji̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci cak kä ci tit. Cɛ rɔɔdɛ lam. Kuoth jiök ca ruac. Tɛn mi ruac bɛ rial rɔ rukä. Rial rɔ rukä la wun bum bum ca ruac. Cɛ jiök ji̱n ci wä ci min jakä bak. Kɛ buɔ̱m rɔ kiɛ ji̱ la ya lar wä iɛ wär iɛ cäŋ däär dhiac muc. Gua ca buay tɔ̱ thi̱n ni cɛ. Di min guic bɛ kä mi ji̱n kuɛn i̱ Iyop. Iyop thil mi ya lar. Kä jɔk i̱ yɔl ca wä puany ni Kuoth. Kä ci Kuoth rɔ nyuɔth jɛ kɛ general revelation. Tɛ Kuoth a thil Bible kä rɔadɛ cäŋ ci Bible te thi̱n. Cɛ rɔdɛ nyuɔth kɔn kɛ tin cɛ cak. Special revelation. Kua la lat ni tin ka nɛn la tin cɛ cak. Kuak la bi lat. Ɛn i̱ ti ca ŋuk yiëë ɛ jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Cɛ kɛ göök kɛ jaak kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ti wal. Lat kɛ ni jɛn kɛɛl. So Kuoth ci kɔn bä wee ci kɔn nɛn kɛ wä buay dɛn ti a cɛ lɛ bä yɛ lo̱c ni kɔn. Cäŋ ni mi ci kɔn nɛn physical mɔ ci kɔn nɛn rɛy yiëë kä kɛ gat dɛn ni Yecu Kritho. Kɛ kui̱ mɔ dämaari ala ruac kan kä nɛmɛ. Ɛ politik. Politik kam nɛn da̱rä kam Lucifer kɛn Kuoth kam gua̱n jiäkni kɛn Kuoth. Cɛ bi min thuk la ca däk ni gua̱n jiäkni. Bi thuk la ca däk ni gua̱n jiäkni. Ala ruac mɛ la ran lɛlɛ la mɔŋdɛ. Kɛ rɛy nɛni tin li̱w ɛ wa i̱ ruac mi ruac dɔ̱rkä. Kɛ ci ruac mi gua ruac mi jiɛ karam mi kui̱ luɔtdɛ. But a good news kä ram mi ca thiap kɛ yɛ Kuɔth. A good news kä ram mi ca thiap kɛ yɛ Kuɔth. Kuoth cɛ rɔɔdɛ lat rɛy cak. Ci kɔn dee wee kɛn kɔn ni i̱ ko̱r te rɛy buɔykä. Ci kɔn nɛn kɛ te jɛ cak. Kɛ wa luɔ̱ŋ Kuoth cɛ jɔɔc kä tin cɛ cak. Kui̱c mɔ a liak te Kuoth. Video mɛ mi ci jek bi share ba lath kä YouTube da bi subscribe. A liak te Kuoth. Ɛn ni bi Kuoth bi kɔn puth. Kuɛn Icaya ciök jiɛn ŋɔn in dhiec kɛɛliw. La Kuoth thilɛ mi tuɔɔk ɛ kui̱cɛ. Kä thilɛ mi la ja̱ pɛrɛ kɛ. Thilɛ mi tuɔɔk. Jiɛn Kuoth lar ɛn cak muthɛ ɛn cak buayɔ. Ti diaal tɔ lɛt kɛn ɛn cak lia̱a̱. La ni tin kui̱c Kuoth wä ni ni ɔ Kuoth gula jiɛn cak tɛ tɔ. Mɛ lat ɛ lat in wä ni ni tuɔɔk kɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n. Kɛn kɛn a pɛr kä kä tuɔk kɛn kɛ kui̱ nhɔkä dä. Lɛ dee ci ɣän jak kä tuɔk. Ba dee dier ba tuɔk kɛn kɛ kui̱ nhɔkä kɛ ɣän ɛ ruac ɣɔw. Thilɛ mi tuɔk cäŋ kuäär mi jiäk kuäär mi gɔaa gɛɛr kɛn. Mi jiäk kɛn mi gɔaa gɛɛr kɛn. Kuoth cɛn di̱t ku la wä nɛ ɛ ŋuc ci Kuoth ŋɔaani gɛɛr kɛ jɛ mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic kɔn. Ɛ ɣöö Kuoth ŋun ɛ ɣöö Kuoth lät kɛ tɛn lät ɛ ci kɔn ci raan cop thi̱n. Ŋäc kɛ ni jɛn. Kɛ cärkɛ wan cärkɛ kɛ nhial kɛn piny kɛ cär kɔn. Nhial kɛn piny ɛ dä nhial thilɛ thɛm. Lɔt gun ɛ cärkɛ ci kɛn mat ci kɛ rum. So lam ni ŋa guic kɛ ciaŋ yiëkä. Cäŋ ci tuɔɔk ni riɛk bi guic kɛ ciaŋ yiëkä. Guic la cär kɛ kɛn cär kuɔth ci kɛ rum ta̱a̱n guic i̱ dee rial kä kɛ jɛ. Ci jɛn ta̱a̱n guic kuɔth ɛ yɛ. Kɛ Kuoth la lät ni solution mi bi cik mi ti tin mɛn cieŋ kɛn. Jɛn bi yɛn ɛn tɛk ku focus kä kan tɛk alɔ. Kɛ ɣöö mi wa na kɛn ci na bi nyɔk li̱w bɛ cu thil lia̱a̱ bɛ puany. Ti diaal tɔ bi thuk kɛ ɣöö ci ŋɔan tiɛm wal thuk. Cakɛ bi lɛ nyɔk tiɛm. Kui̱c mɔ a liak te Kuäär ni Yecu. Buɔ̱m nyaköör bɛ Kuoth ɔ puɔth bɛ bɛth in jɔak bɛ kɛt.